nügü naxü i Naãẽ i Üünexü̃maã. Rü mugüwa ngúexẽẽtaegüxü̃ i Yerucharéü̃wa ne ĩxü̃, rü ñanagürügü: —Nüma rü Beuchebú nayaxu. Rü wena ñanagürügü: —Rü ngoxogüarü ãẽ̱xgacüarü poramaã nixĩ ínawoxü̃ i ngoxogü. Notürü ga Ngechuchu rü naxca̱x naca nügüxü̃tawa rü cua̱xruü̃gü namaã nixu: —¿Rü ñuxãcü i Chataná i nügütama ínawoxü̃ i Chataná? Rü chi wüxi i nachiü̃ãnecüã̱x i duü̃xü̃gü rü nügütanüwa tama nügü itoyegu, rü taxuacüma nüxna nadau i ngẽma nachiü̃ãnecüã̱xgü. Rü chi wüxi ya ĩpatacüã̱x nügü itoyegu, rü taxuacüma namaã tacua̱x ya yima ĩpata. Rü ngẽxgumarüü̃ chi ta nixĩ i Chataná ega nügümaã nanuxgu rü nügü itoyegu, rü taxuacü chima nügüna nadau, notürü ngẽxma nayagu̱x. Rü taxuacüma texé wüxi ya yatü ya poracüpatagu taxücu na naxca̱x nüxü̃́ tangĩ́xü̃ca̱x i norü ngẽmaxü̃gü ega tama tayana̱xĩragu. Erü ngẽmaãcü tá nixĩ tüxü̃ nanguxü̃ na tanapuxü̃ i norü ngẽmaxü̃. Rü aixcüma pemaã nüxü̃ chixu, rü yatügü nanegü rü guxü̃ma i norü chixexü̃gü rü tá nüxü̃́ nüxü̃ changechaü̃, rü pecadugü ñu̱xma chi idexagü i chixexü̃gü. Notürü texé ya chixexü̃ namaã ixugüxe i Naãẽ i Üünexü̃, rü tagutáma tüxü̃́ nüxü̃ changechaü̃, rü guxü̃gutáma chixexü̃wa tüxü̃ nata̱x. Erü noxriarü ügü ñanagürü: —Nüma rü naãẽ i chixexü̃ nawa nangẽxma.